Mi vini kozo, kobia ala na bala, mi awumba mi welesi abi te mi YouTube rozina. Reze mi, mi na welesi, mi na bangbere. Ikola tana, ijari mi di, ami welesi bi ngbazira dunduro, kadala na kpelem ba alwatu wenti. Sinje, doo na kpelem falo dodo ba wi na ngabisina, idela kar kpal forozi. Dede ziwe ngini iraa coo na dama ne, de ya soda. Sinje na, dede ziwe karoo-daa dooziwa. Karoo-daa dooziwa. Karoo, jardin ge da ya bile yo. Mini dogo na baba wa ya se jardin. Karoo-daa dooziwa. Dan bezi to se jardin-daa de dooziwa mbele. Dooziwa fadinzi. Sina da ya fransi-daa se les légumes. Dan na ci da do se cevazi. Cevazi. Wege da ya cevazi. Les feuilles de haricot. Soona de fadi. Nge da ya cevazi bele. Bala na si doozi. Adege bidada na si karachi tu. Karachi tu. Kelege anasarawa ya sisi épinard. Épinard. Cenje nuzoti. Nuzoti. Mini na barabala ya si nuzoti, nuzoti. Ama nuzoti kono tete mbele. Tele na variété de légumes wege. Nuzoti na tele ti jo soti. Ti jo soti paa. Ala si bala si de doozi na batang mati si baka yale. Si de soti ko jo da mbele. Kelege da ya si. Don don si variété de légumes ti wan tente wa. Ado bi chere na gbema. Kele do variété de légumes ge. Nye na si gbema wa te le dama. Ama gbema ge. Na tere de fadi wa wala, na tere de fadi ta wala. Cenje komire. Komire. Feuille du kapokier. Komire. Bala na kele do doozi. Ba wate ya balarase. Bala na doozi. Dankali parapara yawe. Sinje de karoo-daa dooziwa da na sinando. Cevazi. Karachi tu. Nuzoti. Gbema. Komire. Mi na kokare. Mi na welesi. Abi te weze mi. So tana da chere woro. Bye bye.